Аиааира амш аҽны апрограмма ишазгәаҭаз ала, асааҭ 2 рзы Аҟәа ашҭа захьӡу амшын ахықә аҿы, арҭ амшқәа рзы ҳтәыла иаҭааз асасцәа аԥсуа чыс агьама рбаратәы аҭагылазаашьа рзаԥҵан. Араҟа еиҿкаан амузыкатә программа, илахҿыху ақәгыларақәа. Аиааира амш ныҳәа згәазҭаз ҳасасцәа, аибашьра амшқәа раан аџьабаа ду збаз ҳашьцәа нхыҵаа ажәлари рҩызцәеи ирыцеибашьуаз ирыдырныҳәалон амш ныҳәа. Замечательный день, День Победы Абхазии, 30-летний юбилей. Поздравляю всех, всех, друзья, знакомые, народ Абхазии с этой победой. И дай Аллах там, кто не с нами сейчас, им хороший там на небесах там, как сказать, покоя. И поздравляю ещё раз. Очень приятно мне быть в Абхазии на праздновании. И не первый раз на празднование я приезжал. Всех поздравляю. И я желаю всем, чтобы этот последний такой день был в жизни абхазского народа, чтобы они жили мирно, красиво, как они есть на самом деле. А боевых друзей то же самое, чтобы никогда больше в войнах не участвовали. Мы-то не любим войну, но если нам придётся, воюем как положено. Спасибо всем, кто участвовал, кто хоть чем-то помог, чтоб этот день был у нас. Ахьааи агәырӷьареи алаӷырӡи зцу ари амш ныҳәа, ҳаибашьцәа гәымшәақәа рыхьӡ адҳәалазаауеит наунагӡа ҳаиааира ду. Вот народ настоящий, тогда свою душу положил, все друзья меня. Ну, мы, конечно, каждый день не можем, я здесь не мог жить, поехал уже родина, конечно, Абхазия, там, Кабарде, и в конце концов, там язык совсем другой, родом там все. И отсюда я 93 год поехал, до сих пор я никуда не поехал. Свой Нальчик живу, и успешно живём, дети есть, всё есть. Они знают, сейчас даже они учатся, с утра 7 часов поздравления нас разбудили. Ҳара абрахь ҳанаауаз, абарҭ, нас абарҭ ҳара уантәигьы ҳаибадыруан. Нас аибашьра алагаанӡа аԥхьагьы ҳаибадыруан, аха сара арҭ ҳанеиуеит ҳәа анырҳәа, иџьасшьеит. И абра иааиаахышьҭрагьы, ианаҟазгьы сара реиҳа ҳаҭыр рықәсҵоит абарҭ. Ҳара уажәы, нас, акы аҟалар, абарҭ рыдгьыл аҿы акы аҟалар, ҳацо, ҳамцо ҳәа ҳахәыцыргьы ҟалоит, аха арҭ имхәыцӡакәа иааит. Уи азыҳәаны, нас, иааиаахышьҭра ҩымш-хымш ҵуеит, ҳанаагылалак ашьҭахь ҳалеицылоит, ишьҭалаанӡа ҳаицуп, нас, Аԥсны аԥшӡарақәа дҳарбар ҳҭахуп. Нас урҭ ианықәҵ ианцас иаҟаӡамыз, ишаҟаз шәаргьы ишәымдыруеи? Уажәы, нас, даргьы ргәы иахәоит, ԥхьа ҳашцо рбоит, аха реиҳа лассы ԥхьа ҳацар реиҳагьы еиӷьхоит, аха иалҵӡом. Фаина Матуаԥҳа, Инал Агәхаа, Абаза аканал азы.